Шумбратада, ялгат, вальмала июль, и те корта сень колга, што сась пинге севомс, качандамс медь. Прамошнень колга мон ни тиендень тенить видео, 25 июньне, кинь ули мелец ваномс таг весть. Се видеотненеса тедезь-алезь марта нолесть рость, путнесть рамкатнень, штоба мешне тов кандольхть медь. Тени сась пинге севомс те рамкатнень и качандамс тоста медь. Кода моли сембе те тевсь, покодемась, невтса те видеотеса. Ва те ящиктеса сувафтозь рамкатнень, тени синь эряви распечатать. Несасть, тени рамкатне сёлкфт, эздост медь аф шуди. Чтобы медь шудель, эряви синь распечатать. Нефтьсасть кода, вага кода тянь тиенцы тядязе, вага кода алезе. Несасть, тени тоста медьсь шудема кармай сяда тёждяста. Несасть, мезе покодемань процесс. Тени рамкась распечатанная, кода алезе мярькс, рамкаса ячейкатне, мярькс, туннель беть. Тени эряви те рамкать путомс ва тяза ня, чтобы сяльде туль медь алу. Медогонти. Ингеле те тевть тиендезе атязе, распечатывал рамкатнень эса. Те сяда тёждя сенди ульсь. Ну, а тени сась медь. Эряви ва те медогонть пешкодемс сембе васткетнень и сяльде ушедомс покодемать сяда тов. Несасть, ялгат, медогонсь пешксе тени рамкада, минь сонь пешкодеськ. А тени эряви шарфтомс, чтобы рамкатнень эзда медь шудель алу. А штада пильгт, конечно, прамошна ёткса аф пек теберь, но ушеса просто течи пек пси, и лякс аф щават. Лякс ащихть тянь тедезь-алезь марта. Вот, сейчас мон тень нефтьса, кода эряв шарфтомс. Ва тяфта. Конечно, сяда лац синь бы азондолезь, тедезе или алезе, но синь мес-бди пек виздихть, аф содасак, кинь лаца тунь монтешка вот пырсь. Тенди мярьгихть качандамс медь. Мзярда тяфта рамкатне шарыхть, медь эздост шуди алу. Несасть, кодама стака тев тиендихть тедезь-алезь марта. Мелень салай и тяка пингть стака. Васенцекс, вага качандайхть уже колмоце шись. Эряви качандамс тага весть. И пек стака, конечно, сяс мес эрь шине, те шитнень аф 35 градуста кржа, синст эряви наряжамс тяфтама щамса, чтоб прамошна сост афольхть пупа, и шиньберьф вага шуда вушешь, шуда вушешь дыхти, ливозь. Ва тяфтама стака тев синь тиендихть. Медь качандаськ. Сейчас алезе нефтьсы, што рамкась тени шава. Вага. Лятфтасасть, стяса пиндолсь, ульсь медь, а тени шава. Мзярс шарфтоме медь, шудесь потмаксти, медогонть потмакс. Ну, тени таргсесаськ сембе лядыкс рамкатнень. Тени шава рамкатнень меки путсаськ сяка ящикти. Сяльде те ящикть кандсаськ нешка перети. Путсаськ нешкненди, чтобы прамошна тага кандольхть медь эзост. Шава рамкатне путфт тяза, а медогонтеса, потмакстеса вага мезе. Медь. Ялгат, а тени сембода мелень салайсь, панчсаськ медогонть и вага шуди медь. Кедьгти, флягати. Ва тяфта ётни минь семейнай тевоньке. Тени тинге аф ламонь содасасть сонь эзда. Ну, тени медьсь анок, сумканеньк, кинь ули мелец, пара мельса митяма, сёрмадода эстине, ня азостонь колга. Ну, ва тяфта нюрьхкяня анцяк. Тянь лангса сембось, уледа мартонк, Мокшень блогертеса, няйхтяма меле.